Jv́ng bì kaq svng pàmvrà dèni tá lúnshìlv́m shvshv́r vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø, muqlàng dvzv́r Mikael nvng Gabrielò angni wa we mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í lónge. Pvlacè lvpat ku vl we muqlàng dvzv́rrì nø mònggv̀n rvgaq yachv̀ng shì màvl dvgvp kèní Gvray nvng tiqdø v́lshaq í nø, Gvrayí vháng vtv̄ng zìdvng ku pv́n mv́n yà ngà we íe. Angmaq nø shagóng màvl we í nø, shì we màvl dvciq lvpat gønshaq pvlacèrì ni íe. Angmaqò bv̀nlìrì shvngbe nø Gvray yv́ng kèní dvkv́m we bv̀nlìrì taq dvzømshì we rì ni íe. Gvray nvng vbóng we wa nø lvjø̄m lúnshì we bø̀ng tǿshì gø muqlàng dvzv́r Mikael nø ngv̀nshà rì svng gvcvtlv́m døngjá vl we í nø, Gvrayò vmíng vkv́ng svng tøl mvyǿ nø dvløt we Lucifer kaq svng muqlàng móngdàn kèní lùng yà ngà we gø íe. Wedvgvp muqlàng móngdàn taq mvjv̀n gvbà bø̀n yà ngì we gø íe. Muqlàng dvzv́r Mikael nvng angò dvzv́rshúrì nø bø̀rìn nvng mvjv̀n gvcvt we vl yà ngì. Wedang nvng cing nø dvtan lèga 12 tut 7 ciq kèní 8 ciq taq muqlàng rv̄m nø cìl vshvt we bung lú ngì Mikael nvng ang dvzv́rrì nø bø̀rìn go nvng vshvt lú ngì kvt, bø̀rìn nvng ang dvzv́rrì gø cìl vshvtlv́m bung ràì. Inìgø bø̀rìn goí mvdv́ngke bǿà nø muqlàng rv̄m gø ang dvpvt v́lrà mvv́lā mà wa nø vrū yà ngà we svng yv́ng lúnshìe. Muqlàng dvzv́r Mikaelí nø nøngmaq nvng Satanrì gvcvt lú ngì dvgvp kadvgvp gø nøngmaq lap kèní dvbvngshì nø eroqe garì we íe. Dvtan lèga 20 tut 10 ciq taq cáng pè nø mònggv̀n vl we ni taq mvjv̀n cǿmlv́m í we dang vsvng kaq yù mò nø cáng koqkvm pè svng nø zø̀mnaq nvng mvdøng mvman we kàdvtutshú pè gur bǿà we gàn svmi tiqdøm vdòng svng gur bǿòe. Angmaq nø weyv́ngø vyáng yaqdø̀ng dvciq lvpat dvshà mvhøt longe wa nø yv́ng lúnshìe. Muqlàng dvzv́r Gabriel nø Gvrayò vháng vtv̄ng vmíng ana svng vrìnglv́m dvpvt dvkv́mshaq íe. Ang taqkèní chø̀myo vjø̀ng Mari kaq svng di nø Yesu gv̀llv́m dang gø dvtā yà ngà. Wedang svng Marií ngà nø lvngàré nvng gø shini mvshóngshø̀ngke kadø wa yalòng lvbø̀n daqni a lòe. Wekvt muqlàng dvzv́r Gabrielí kadø íe we kadø íe wani Gvrayí wá mvlú nò we pà gø mvvl a lòe. Muqlàng dvzv́r Gabrielí nø Gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvsha ngò we vsvng rì kaq tubùm dvbvnga we nvng shø̀ngràn yøpnv́ng rì vmvng nø nøt dvtlv́m vhǿ mò we nøngmaq kaq svng dèbà ngì we íe. Muqlàng dvzv́r Rafael Gvrayò cìsvra pè nø pvlacè nvng shagóng mvshiqshàn we tvrà rì taq shvzǿmàlv́m dvkv́mshaq pè gø íe. Muqlàng dvzv́r Gabriel gø muqlàng taqlap vl we Gvray angò muqlàng dvzv́rrì shvngøt gǿ kèní tiq gǿ í we íe.